Sasio, awan palo ka photo ko dao. Ngi mi ka nyim pao anyiru. Dela tala yang photo nun kan deka a. Biar dari sala la. Ai inyo mi ko da sai la do ke. Ai no. Santi apio ka upataka apitasi nyo tano ni dao. Saja bus duno. Ponye la chas. Labti ka. Yo ma ka gil to. Anyiru. Yo ami manam pa tanya beliau. Nyime nyime coba. Ni pat ka. Ko. Kalau mela lo no ha. Kalau muka la. Kalau mela lo, kalau mela lo. Minum punya, minum punya. Nun miwa? Nun miru wa tsara ki nun miru. Ai dala, ai dala.